De Amazonasfluss, de entsteiht in Peru, 100 Kilometer af von Pazifischen Ozean, dat de 6400 Kilometer in den Atlantischen Ozean schälen kann. De leichte Weg wudd sennen, dat de bloß dor in Peru 100 Kilometer raufschälen deit, im Meer nenn, un de steiht 6400 Kilometer na de annere Kant to schälen. Warum? Gott is en Gott in siene Schöpfung, de nich immer den leichten Weg utjesocht haft. As he de Menschen muak, as he de Tieren muak, as he de Flüsser muak, as he de Planten muak, haft he sea vele Sachen, de eenfach sea kompliziert sent. Un nich well he dat op eenfache Oort un Wies. So as Menschen in ene Welt, wo alles mutt bosig gahn, hebb wi vondoag de Dag de Tendenz, dat dat, wann dat to lang diert, wann dat to kompliziert is, wann dat to veel Eenzelheiten, well he dat tachlaten. Well he dat bloß so schwind eenfach maken, um dat wi schwind nu wat afsluten kjennen. Wann dat kompliziert is, deit diene Vision weizle. De Froag im Leven nich is, wo kompliziert is dat? De Froag is nich, wo lang diert dat alla, sonnern wo bringt dat dorhen, wat Gott met mi well? De Idee is ja nu nich bloß eenfach wat Kompliziertet maken. Aver wer well en Footballspeel kjikjen, wat nich kompliziert is? Man well, dat dat werkjlich en Partido is, dat dat werkjlich wat Kompliziertet is. Denn is denn ja dat scheen. In uns persönlichet Leven, vele Menschen seggen: Ik wudd welle Gott nafolgen, aver dat is to kompliziert. De Froag is, wo is de payaso, wat di jeseggt haft, dat du nich komplizierte Sachen kannst doon im Leven? Im Leven sent de komplizierte Sachen, wat dat foaken schmack maken un wat dat lenja trakjen un wo wi nohher wat Grötet dorvon jehan. En grötet Huus diert lenja, en langa Fluss diert lenja to buen. Gott haft dat op siene Oort un Wies jedonen, wiels he nich bloß dat Eenfache well. Worom nich? Worom wudd dat nich so eenfach maken welle? An uns Gloowenssaak bruuk wi foaken, dat dat lang schelt, bot dat dorhen kjemt, wo dat sall hangahn. Un wann wi dat bloß sehn eenfach, denn blieven manche Städer ahn Gottes, so as de Amazonas. Aver dat is en Fluss, wenn he so wiet schelt, as en gröter Deel, wat eenfach sien Genoten dorvon haft. De Bibel seggt uns in Römer Kapitel 12, Römer Kapitel 12, Varsch 11 folgendet: Doot june Opgave so behandlen, dat de werkjlich nich Fuulheit bewiesen, sonnern lot den Geist Gottes derch jun wirken en junem Deenst för Gott. Doot so wirken, dat dat werkjlich to sehn is, dat ji welle am nofolgen. Doot so handlen, dat dat ok egens wor jeit, derch to holen. Gott haft in sien Leven Herausforderungen in uns Leven, dat wi met allem Fleiß arbeiden sellen. So, as in en Football oder för ne Wirtschaft hebb wi foaken kjeen Problem. Mucht dat wat Kompliziertes, ik well dat derchtrakjen. Wo wiet best du bereit, an dien Gloven, ok wann eens wat lang diert un kompliziert is un veleicht nich ewa to sehn is, dat du bereit best, ik sie trotzdem, dit is wat för Gott un ik well dat derchtrakjen un ik sie bereit, nich bloß dat Eenfache to doon, un wann dat lang is un kompliziert, denn toch to laten? Nee, Gott haft mi jeropen dorför, un ik woa wieda, un ik woa dat so doon, bot dat an sien Ziel kjemt, wiels Gott is en Gott, de deit dat so, staht in de Natur, de haft dat met mien Kjarpa so jedonen, de haft dat met den Amazonas so jedonen, un so woat de mi ok derchhalpen, de Projekte, un trotzdem, wann de noch nich alla to översehn sent, trotzdem, wann dat lang un kompliziert is, Gott woat met mi sennen in all disse Situationen. Un doaderch hebb wi foaken ne Oase un ne Seel för vele Menschen bilden. In dem Senn, dat dat dor bennen wat Niehet jeft, dat dat eenfach wat Schmacket jeft, wiels Gott dorhinja is un dat opbuen deit. Mucht Gott di wieda säajnen, dat du kannst so leven, dat dat nich aus dat nu eenfach oder kompliziert is, sonnern emma, dat sien Rikj jebut woaren kann, dat he kann sajen: Mi jefallt dat, dat du diene Ideen, diene Kraft derchsetten deist. Wann wi wat Längeres han, wat Kompliziertet, bruukt dat mea Ideen, mea Kreativität, un dat entwickelt ons selfst, nich bloß dat Projekt, sonnern ons selfst ok. Mucht Gott di wieda dorin begleiten.